Ui, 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 kalai kau, pal. Milen ba? Kalai. Hajing er sret kali milen ba? Yau, haduri. Thu. Katera la. Ande kishim yaba ko puda terma. Oh. Dumper masi segang segang. Oh, auto. Kha powder. Oh, oh. Haduri bangba. Dumper gederba masi segang thangba lada. Auto maktham maktham. Uni yahon ang. Sila hado bina poisa ni powder. Aye re ma. Dhuli urai le. Are mini dhuli urai le. Kedehe. Slam du. Road slam du pura tu hade JCB jang jauh terka. War masi. Wah, hathai khe labe de, jauh ma jaba, khatarnak se jauh ba lo. Basau gede se jauh dada na. Ni kelas soma bau bulai se bo harang gede ba. Oh, khatarnak, khatarnak road, oh ho, haduri, op. Oh my God. Oh, ye pahar. Haduri. Eh, dhuli, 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 dhuli. Oh. Ibo harang gede pan khatarnak jauh bos deh. Amai. Bah. Hoi, hoi, hoi. Hoi. Bah. Wah. Basau kok. Jauh da pura jauh lama bau nap se. Bah. Border wall buthu ri dui raha. Chon bangba se ge. Border wall khamri ba, bijing bijing ha. Harang sa, harang sa eba ha. Oh, ba. Longthai bara, nukhlung lab dada. Pura khamri do galau gale. Pura era haslo mane na bazar da. Border wall buthu khamri ba. Gede gede longthai lab dada ekdom. Lama la else slam re thik ho. Are baba, Dhansiri ka rasta to bahut sundar hone wala hai re abhi to. To usla eran camp khaba, era camp kha dada eran dongba, eran lama buthu thangba go. Tuli. Oh, pura namba khlai tharkha na. Kalau khlai jebo border wall la kalau siri bada na. Pura. Hambi hambi li thikade lama majang nang. Lama hamma sel thikade. Oh, erala. Erala nadi dangba, erala culvert. Culvert niya bridge, pasasa dang dugo eraha. Sega he, eraha la culvert khamri man slai dugo, eraha culvert khamri ma jadu. Ekdom lama turning ha. Dekha turning, C turning, pura C turning sibo. Oyo, C turning ha pura. Ode, ibo bijing habo longthai jang wall khama slai dugo. Jabo suru khlai kha. Already kha kha. Kasa kasa deri kha. Kebo do ar ko wall khamani suru khlai dugo line. Oh. Erahan camp khaba dongba yang tang bas tana ko sila. Again era C turning masi bo. Are, era culvert. Culvert bo lab dada dengdu. Ode jang ede phin par jakhani ar ko longthai jang wall khabudu. Oh, haju sabi thi rela. Era pura wall ridu si. Te era jabkha masi haju wa harang gidiyap geli je taing khaokha majang si khle. Nai se nai thauba pho. Ekdom time phlap phlap de na du ira. Film khlai da. Wa, dula. Lama la majang kha the baini jang la. Saothar khlada da. Majang si ja da no ekdom. Ebrang khe saothar khlada da. Ar lama la erla bara dong ma, lama de dong mani ba halu dada deng dui jang gede nekhla tara ma bone ba. Bo, era se JCB ding ba. Sapha jasarkha. Majang kha. Country lama. Pasa ba lang dada halu duko. Chau phlai. Chaosmai dugu basa forest office dong eba abo. Ada kalbar. Islam kadi kala bislei thangthao sisi. Bislei majang sisi jadu. Bap re bap. Lama buthu. Oi. Sabo? Tola haduri bangbi go. Khlai dada hakur khuda da lama khe jaga side khe khlai khlaka. De guar khlai khlaka. Ode jara da iraha. De khle lailang mani bridge masi tang du. Sasa he bridge. Tu. Ele dang du. Oh. Oi, ode bijing khese gari bo haiba. Era bridge sok hase ko thangma. Ama, ode jeng de da. Habaren chokla tar da. Ar khusta ra budu jakha lama bijing ani tombu khaba. Tirpal jang khathing ba eran dong ba. Eran tang ba. Gari segan ring phai na, yaun ring lai lang na, era hadur de bangbi de, ode hadur de mamai. Hop, hop. Manang li, apa? Wai li, lama dekha mama. Eli se nang ba. Oh. Wow, erla bede chau khau dada den ba, eran hakhe se lumani lang nai ba se. Chini ojang la. Oh. Ba hathai gede pura chau khlama bong nai ba se. Oh, ibo baran hakhe se lang ba dabo. Lama ha lumani la. Oh, ba hathai khe pura chau khlaba bai. Oran che chini ojang ni hakhe. Ojang bai langba, ijang ni hakhe ojang gede luba, olis khlai bera bo, oh, si. Ebran lala, hala ham dago cutting ha. Ha cutting sta, wani lap khe ludu. Bera bo slam duko. Boulder. Wa khamai du lama lauba, jang ni, longthai jang, jing jing wall slam ba. Oh, hasi kera ju. Thaisai bam. Era khlai lang bo ba bai. Oh, era, era khlai ba se. Sabat si. Mamai. Era lai ilsi khlai ter ladi gu. Khau, khle. Pura hajing lam bele nema mama. Country lama bo. Kipin de tharkha. Ko ang de du bajang bai se phai makha. Ijang hajing bang do eba gede se. To gede thiba ning na thiba. Oh, ang la. Lau ba se. Ayo, yo, yo. Dol dol i thip sobai kha ko ang dol dol. Para kha thao ma ko obrang khe. Oh. Kha ning thao ya kha ma sibo. Slow, slow, slow. Again slow. Go. Turning raupai ra. Again slowly, slowly, slowly. Slowly lebo khuda. Oh, haduri. Turn around. Oh, gede mara sala light. Pura gede mara sala, light bo.